Place wey dem call am say Wotutu for Tole, way no dey for enter, way no dey for comot. Tori wey dey enter for we ear for dat side since yesterday sotey now. Place e so so dey some kind of way. All man yi heart dey cut, as wey Kamamburu dem dey block way wey e fit enter and way for comot. Dem say na only gun e dey hala for up. Inside tori for dis afternoon, we go take wuna turn back for waka or for the welcome wey Grand Atango e give am for all Fako chief dem wey dem be catch dem for dat side for Buea, wey dem left dem. Sabi say Grand Atango e don promise say ngomna e go send aeroplane small time for go carry all people dem wey dem don dey help say make confusion e dey happen for Northwest and Southwest, e bring dem back for inside country, as wey dem do am with the one dem wey dem be dey for Nigeria. Inside tori too for dis afternoon, we go tell wuna as wey 17-year-old boy wey e just comot for pass yi BEPC, e hang himself after wey dem catch yi, e be wan sleep with yi small sister, we fit put am so. Na for dat side so for Bedi Plateau wey dis one e pass. Just for sabi sef say for tori for dis afternoon, one person e dey for hospital after accident wey e happen for Limbe, na for on top okada. Thing wey newspaper dem sef sef dem talk am, we go bring am dis afternoon. Big Pa Talk e dey tell we say wetin? Big Pa Talk e dey tell we say no matter how wey person e sabi for shake skin, e must to left place for other man too for come show yi own style. No matter how wey person e sabi for shake skin, e must to left place for other man too for come show yi own style. Na Cletus for dat side so for Bamenda e send we Big Pa Talk for dis afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. Plenty glad for meet up wuna for dis side so for Equinoxe Tori House. Chapter 2 for tori, as wuna hear am, Wotutu Tole na place wey no man e no wan go just now. For sika fear wey dey for all man yi heart. And for dat side for Wum, tori wey enter for we ear talk as wey 50 store dem, thief people dem broke inside 50 store dem, carry thing dem comot. Man no sabi as wey dem take broke inside sotey 50 store dem. We dey so so try for confirm dat tori for dat side so for Bamenda. But for tori for inside we pot soup today, chapter 1 for dey, we go take wuna turn back for place wey dem call am say Yaoundé. We go go meet up Grand Atango inside the office. E be dey talk come good for chief dem for Fako wey dem be catch dem, then dem left dem. Grand Atango, e be dey with all the seven chief dem wey dem be catch dem, dem left dem. Na the chief dem dat wey wuna dey see am so, wey all dem sef sef dem be dey. Chief Njombe sef sef e be dey dey live, no be na say na yi photocopy. All the other chief dem sef sef dem be dey dey for inside dis palava so, as so wuna dey see am. The man na councillor wey yi too dem be catch yi. Na back dat for councillor wey wuna dey see so, no be na chief, as so we be make small mistake for afternoon be talk am. Na councillor dat wey dem be knack yi after wey dem so dem be catch yi, and na so dem knack the councillor sotey time no dey. Na only wound e be dey for back dat councillor wey e dey so dem be catch yi. E no be shame for show yi skin for inside Grand Atango yi office for sika the kind way wey dem be touch yi for inside dis palava so wey dem catch the other chief dem. But sabi say Grand Atango e don promise and e don knack am for table. E say wetin? All the people dem wey dem do dis kind of thing wey dem no respect chief dem, dem say aeroplane e don already start prepare. When the aeroplane go go for air, e go land down, e go bring all dem for country here. Yes, e say e go bring all dem for country, then say dem go start for judge dem. Inside the same tori, as so we dey talk, for sabi say Grand Atango e talk big big ashia for the chief dem, and e talk say wetin? Work small on top dat image. E try for talk say if all Cameroonian dem fit dey like Ekema Patrick Esunge, e go be na better thing. Say if all Cameroonian dem dey like Ekema Patrick Esunge, wey e so so get trong trong heart, even as wey thing dem dey trong for yi own side, e go be better thing. But sabi say don talk say 1,820 ngondere dem, dem don chop their soya for inside dis palava confusion for Northwest and Southwest. So na the chief dem dat wey dem be dey with the Grand Atango for Yaoundé, after dem be go meet up with the Prime Minister. Oga Ekema Patrick sef sef, dem congratulate yi plenty for sika say even as wey people dem dey make yi open eye, e don make people dem for understand say yi own eye e trong pass any other person yi eye. So na so the thing pass for place wey dem call am say Yaoundé. Inside Douala here, e be dey na another small meeting wey e be happen, wey mayor for inside Douala here, for Douala 4, Oga Kum Frederick, e make am with all chief dem for West Region wey dem dey for dat side so for inside Douala 4. E be dey na meeting for say make dem see as wey the chief dem sef sef dem fit try for dey preach wetin? Peace, peace, peace. No be na peace for now, but peace even after. Sabi say vote for get new kunkuma dey come, and for say make vote for get new kunkuma come, e pass, some people dem dey wey dem go surely want for fight. But Oga Mayor sef sef, Kum Frederick, e don start turn turn. Na first meeting this wey e get am with all chief dem for West Region wey dey dey for under Douala 4. And the prayer and the talk wey e go give am for dem na say make dem carry peace go talk for all the people dem, with their people dem wey dey dey for Douala 4, say even after election, life e must to continue. Na im mean say wetin? Anyhow wey the election get for pass, make dem so so continue for prayer for peace, for seka say for the end for the day, the country na all man e own country. So na palava for peace, peace, peace and peace wey all man e dey preach am just now for inside this palava. We take wuna enter now so for quarter news in the proper. First place wey we go land na for Bedi Plateau, na for Douala here. Population be full up. All man e be wan see wetin wey dey happen. That gate wey wuna dey see wey people dem dey wan climb for see, na inside dey. Na rope this wey dem dey take dry clothes, wey young boy e go cut the rope, e hang himself, as wuna dey see am so. Dem dey call the boy na Vianney. E get na 17 years. Dem talk say e be wan chop soya for e sister. Now whether wetin happen, wetin no happen, e sef sef carry rope, e go put am for e neck, e die. So Vianney, 17 years old, e just comot for get e BEPC, and yi dey for holiday for this side so for Douala. E comot Yaoundé. Quarter head sef sef e be dey dey, na quarter head that for Bedi Plateau, and even other population dem be try for dey talk their own kind talk dem. But sabi say last last, police people dem sef sef dem be come for inside this palava so, for try for hear wetin wey e pass and wetin wey e no pass. But as wey we dey talk, die body for that 17-year-old boy wey e sef sef take rope, e put am for e neck after wey e struggle for chop soya for e own half sister, then e no fit, we get for sabi dem don surely bury am, for seka say family e no be wan keep the die body for cold house. So maybe yesterday dem don already bury the young boy, 17-year-old boy wey e sef sef decide for take rope, e kill himself. Na for that side for Bedi Plateau, after wey kongosa e talk say e struggle for chop soya for e own niece, as wey dem call am. Yes, e own niece, na im wey e be wan chop soya for im. When dem ask am say wetin make am, e say e be over drink alcohol. Dem be get marred the day wey dey before this thing pass. So e say e be drink alcohol, na alcohol worry im. No man never sabi wetin wey force that 17-year-old boy for go put rope for e own neck for the thing wey e do am. Na so the thing pass for place wey dem call am say Bedi Plateau, na for inside Douala here sef sef. Accident, we go so so talk am. Wuna sabi this okada wey dey hala, no? Okada wey e sound e dey like a machine gun, boom! Wuna sabi am, no? When e wan run, e dey run like say no man no get for hold e. Na accident that for Limbe Road. But before we talk this accident, we take wuna go for inside Bonendale, na for Douala here. Na so so palava for thief, palava for insecurity for night. Three thief people dem, dem dey with the gun, dem be wan go thief for some person e house. Country people dem, wetin happen? The population sef sef e talk say way no dey, dem go show e pepper. Na for night this one e pass, and dem hold one of the thief people dem. Before gendarme wan come, dem be don already finish with that thief boy. You understand? Population be don knack the thief boy sotey time no dey. According to big man for gendarme, e say this week wey we just finish am so, five case for attack wey thief people dem dey attack people dem, dem don get report for their office. Week before the one wey finish, dem be dey dem seven wey dem be attack, wey dem get report for office, seven case dem. So place wey dem call am say Bonendale for inside Douala 4, insecurity na different level. I say insecurity na different level. And sabi say thief man wey e no get lucky, if population climb on top your head, wetin dem go do you? Na for just for finish you, no? Na the thing that wey happen with that boy. Na for night. So before big man sef for gendarme for that side be wan come, dem be don already finish thief man. So e only come, dem come carry na die body go with am. Dem no even sabi the side wey the boy comot. E no get identity for e skin, no nothing for e skin. We go left chapter for die. We talk accident now so for our road. And for our road now so, na palava for accident. You dey see am? This girl wey you dey see am so, e be dey na for back that okada true true. Wuna sabi that okada wey dey run pass motor, no? Yes, na for there wey the girl comot fall. Dem comot na for Douala here. Dem comot Douala, dem dey go Limbe, then dem dey run with speed. That girl never die, make wuna no fear. We dey show yi face for seka say e never die. Wuna see the name for the thing, no? Mota Cameroon. You see am? Mota Cameroon. Na the side that wey dem comot. Dem comot for Douala here true true. Dem be dey go na for Limbe. Yi kombi dem dey dey for front. The one dem no sabi say e don get accident. Then e get accident sef. Man wey be dey drive okada, e no be dey even cry na yi okada o. Na yi that. E no be dey cry that girl. E be dey cry na yi okada wey e don chakara. As wey e sleep so, e dey cry na yi okada wey e don chakara. No be na sef say na that girl wey fall comot for the okada. E no go even talk say thank God say the girl no die. E dey cry na yi okada wey don chakara. You understand? So e mean say that okada dey important pass that girl. You understand? E make am motor dem all dem no be fit for waka for that road for Limbe. No motor no be fit for waka. Na yi kombi dem this wey dem come for come stop yi. Ask yi say wetin happen, say na me this, na me this. See the girl, the girl dey turn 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 wey no dey. Okada sef sef don chakara wey no dey. So e be dey na the palava wey when you dey for on top the okada wey e dey run plenty, try for look out. Try for do wetin? Look out, make you no overrun. Na the girl that, the girl dey hear hot. Dem carry the girl go for hospital. The other man, the people dem, dem be don go for before. Na only the one dem come for back, dem come see am. So you wey dey enter for the tu tu, okay, make you dey look out. Na fine thing when you dey on top, the way wey you dey run, you feel say you dey na for aeroplane. But when you fall for down, na that time you sabi say you be dey na for aeroplane wey dey for ground. So na thing that wey pass for road for Limbe. E be dey na Sunday for afternoon wey that one e pass. We talk small politic now, and sabi say SDF Littoral Branch dem be meet up yesterday for inside Douala here. E be dey na Littoral SDF meeting, and this one e happen na for conference hall for Douala 3 Council. E be dey na time for SDF dem sef sef for try for check sense as wey vote for get new nkunkuma e dey come. So dem be try for shidon for check their sense as wey vote e dey come, for see wetin wey dem fit do, one wetin wey dem no get for do. And inside the ndongamen, e be dey na only for palava for wetin? Palava for prepare as wey vote for get new nkunkuma e dey come. Sabi say inside this palava so, country people dem, e be dey na SDF people dem wey dem don take strong strong stand say wetin? Na for say make dem try for see as wey dem go get some people dem wey dem go join dem inside this palava for vote for get new nkunkuma. The ndongamen e pass for inside Douala here on Sunday for inside Douala 3 Council, their own conference room. And na big man for SDF for this side, Jean-Michel Nintcheu, e be call that meeting for say make dem talk as wey dem dey prepare for vote for get new nkunkuma, and as wey SDF dem, dem go do am for bring people dem wey dem go vote for their own man wey na Osih Joshua. We go take wuna for we last story now. So this last story, second to the last story, we put am so. We enter back for that side for Mbengwi and Acha village. Na for that side for Northwest. We talk palava bridge, palava road. We just for talk for wuna say wetin? That road and the bridge wey e be broke, the bridge e make am people dem no be fit for dey cross for enter for that side for Mbengwi and na village wey e dey go for Acha wey no be dey. After wey bridge e fall for down, country people dem, and inside the palava e make am people dem dey wan cross bridge, dem only need for pass na on top iron. As wey you go see that pa, e go come pass small time on top iron before e cross, e go for the other side. For that side so, na for inside Mbengwi wey this one e take pass. Sabi say apart from the bridge wey e cut so, even for waka for normal road, e be dey na big big trouble. E be dey na big big trouble for seka say all the road wey be get na only so so palava for stick dem wey dem don cut am, throway am, throway am, block block the whole road. And sabi say Ketu dem sef sef, the weekend wey e pass, dem begin take their time for cut cut all the stick dem wey dem don take block road for that side so for inside Mbengwi. We hear say na junction wey e dey go to for Ngie subdivision and for that side for Ngoketunjia. As we take hear so, all this stick dem, we own army e don already cut cut am, e open road for that side so for inside Bamenda. Last story for this afternoon, we go take wuna go for that side for Kumba for talk this palava cry die wey dem make am for police inspector wey dem dey call am say wetin? Dem dey call am say Elema Wangala Susan, wey e dey so dem be kill yi for that side so for Kumba. E be dey na the last time wey police people dem for Kumba sef sef dem be dey talk bye bye after wey dem kill the woman. Ngando sef sef e be pass, ngando for bye bye, e pass na for inside Central Police Station for that side so for Kumba, and e be be na for before big people dem and even Central Commissioner Elung Wilfred, wey yi sef sef e be dey dey for look wetin wey e pass. As we talk for wuna, dem be kill this woman na for Kumba side, and e be dey na for inside month wey e just finish. E be dey na time for make cry die for this police inspector Wangala Susan Elema, and na for inside Kumba wey e happen. Now so, country people dem, we enter for wetin wey newspaper talk. Yes, wetin wey newspaper talk. We enter for inside The Star newspaper wey e dey for outside. So we enter for inside The Star newspaper wey e dey for outside. The Star newspaper e dey talk say Dr Munzu e don last talk why wey e dey so e tanap for back this palava, palava for wetin, for All Anglophone Conference. Inside The Star newspaper too, you go read another tori, palava fake tori wey as wey e talk for now, CDC sef sef e don deny say dem never ever thief dem 30 billion francs, according to wetin wey other tori people dem for online dem dey talk am. CDC big man e talk say wetin, Amba people dem, dem never ever thief dem 30 billion, as wey some other tori people dey talk. Inside the same newspaper, you fit read other tori. E concern this palava All Anglophone Conference, say Honourable Ayah Paul and Kah Walla dem sef sef dey for back this All Anglophone Conference wey e get for happen for that side so for Kumba. All these other one dem, you fit read am for inside The Star newspaper too. E enter too for Nigeria for tell we say Senate President and 15 senator dem sef sef, dem don join na opposition party for tanap against Buhari for inside vote wey e get for happen for Nigeria side. We enter now so for inside The Guardian Post wey e dey for outside. For The Guardian Post wey e dey today, e dey tell we say wetin, palava for Northwest Southwest, four gendarme dem, dem don die, DO sef sef dem don thief yi. This one e pass for Menchum as wey weekend e be wowo. Inside the same tori, you fit read wetin wey e dey talk am, palava sef sef Ngomna sef sef wey e don carry wetin, e don carry 3 month internet. Dem don sue Ngomna after wey e take internet for 3 moon for that side so for Northwest and Southwest. Dem don carry Ngomna go for court. You fit read other tori dem wey The Guardian Post get am for inside their tori today. Palava World Council for Churches wey dem sef sef dem dey talk say wetin, make all the palava for human rights violation wey dem dey disrespect human rights, make e take end for that side so for Northwest and Southwest. Plus other thing dem, palava Ekema Patrick and CPDM, all that tori dem, The Guardian Post e talk am this afternoon. We enter for The Voice newspaper sef sef wey e dey today for outside. The Voice newspaper e get yi own tori. After Sisiku Ayuk and the other people dem, Ngomna sef sef e dey plan just now for bring the other Amba or the other people dem wey dem dey cause confusion for Northwest and Southwest wey dem dey for outside country. Na the thing that wey Grand Atango e talk am according to wetin wey The Voice talk. Inside The Voice too, you go see wetin wey dey talk am say weekend wey e pass for that side so for Menchum, e be dey na wowo one, as wey plenty people dem lost their life, whether na uniform people dem or civilian, plenty people dem lost their life for inside that side so, as wey palava for Northwest and Southwest e dey so so happen. Inside the same tori, you go read am, Ekema Patrick Esunge, yi name e so so dey for before as wey dey talk wetin wey e don dey do all the time dem. Dey tell we too say new minister, new ministry or new person, secretary general inside ministry for secondary education, e mean say college book, e don take yi office for that side so for Yaoundé. You fit read other tori dem for The Voice newspaper wey e dey for outside. We enter for The Sun newspaper wey e dey for outside today, country people dem. Inside The Sun newspaper, dey say na another wowo Sunday for inside Benakuma wey DO sef sef dey thief yi, police officer sef sef dey kill am for Mutengene side. Blood sef sef e throway for Esu and Tombel, according to wetin wey The Sun newspaper e talk am. Atanga Nji sef sef, yi name e dey for inside The Sun newspaper wey dey talk say wetin, Grand Atango e dey talk say all the people dem dey dey cause confusion wey dey dey for outside country, small time, the same aeroplane wey e bring the other people dem, Sisiku and yi kombi dem for country, e go bring dem too, e bring dem back for inside country. Dem go meet up court people dem. Inside the same tori for chapter Northwest Southwest, you go read am as wey Mbengwi sef sef e don turn na town wey all man e dey run for seka say all man e dey fear after wey gun e continue for hala for inside Mbengwi. Ekondo Titi mayor sef sef, dem don last lef yi after 4 day wey dem be catch yi, according to wetin wey The Sun newspaper e talk for we today. The Median newspaper e get yi own tori for talk for we, country people dem. The Median e tell we say wetin, palava for Northwest and Southwest, wetin e dey happen. Dem say na palava for hate, palava for all man for suspect. Na only hate and suspect e dey happen just now between people dem for Northwest and Southwest, as wey this one e don turn na another side for this chapter for Northwest and Southwest. Inside the same tori too, Ngomna sef sef e don talk say Ekema Patrick better man, after wey e dey so e make all thing say e get for pass. The same Ngomna e dey promise just now say all the other people dem wey dey dey cause confusion wey dey dey for outside country, dem go bring dem back. Inside the same tori, you fit read am as wey 2019 man ndamba, dem dey tell we say all thing for inside Garoua e go be prepare before September moon e enter. Ambazonia dem sef sef, dem dey try for tell we say all the people dem wey dem dey support dem wey dem dey for outside country.